Kawil ha k'ul hex ke konob', Xepel yok hi b'i, chi wochej chi wa' compartir, chi wal sq'anej Dios ha yetoq, hoq wilaj an un, an Biblia yin español, ka hoq walon yin yin koq'anej. Nani', Segundo Timoteo b'ey hoq ka leer, capítulo 3, versículo 16. Xhi yin español: Toda la Escritura es un mensaje enviado por Dios y es útil para enseñar, reprender, corregir y mostrar a la gente cómo vivir de la manera que Dios manda. Yel ok apnoq yin koq'anej, ha' Dios max aq' kan tz'ib'ilej ey tx'an un, b'ey ey kan sq'anej, watx' tx'an yin kon skuyoni, k'al yin kon stenchanneji, tenchanneni, chi watx'ji ok konab'al yuj tx'an, chon skuy tx'an tzet jut ko jixkonon ok kob'eyb'al, yuj xan, yuj tx'an chi nachaj el kuj, axka ton ti' yopiso tx'an an un, an libro, an chi Biblia yin español, sq'anej komam Dios an. Ha' k'al chi woche chi wa' compartir ha yetoq wej, tatol eytoq más video cha yoche wej, o ey pregunta, ta chi sje' ha tz'ib'i, tz'ib'ej ey yin comentario yin jun video ti'. Yuj wal Dios, Dios chi kan ha wetoq.